They've brought new energy and potential to the world, which they show in many different ways. By the centre! Quick! March!